اسی گل نوں مزید اگے لے کے چلاں گے اور ساری صورتحال دے اتے تفصیلی طور تے گل بات کراں گے۔ میرے نال موجود نیں دفاعی تجزیہ کار میجر جنرل ریٹائرڈ سمریز سالک صاحب۔ سمریز صاحب، ویلکم کرنے آں اپنے پروگرام دے وچ اور پہلا سوال اوہی کہ اج توں بھارتی وزیر اعظم اسرائیل دا جیہڑا دو روزہ دورہ اے، اوہ کرن جا رہے نیں اور اطلاعواں ایہہ آندیاں پئیاں نیں کہ بھارت اسرائیل دے نال کوئی مجموعی طور دے اتے 8.6 بلین ڈالر دے دفاعی معاہدے کرن لگا اے۔ بھارت اور اسرائیل دی اس ڈیل نوں، اس قربت نوں تسیں کداں دیکھدے او؟ سب توں پہلے تے تہاڈا بہت شکریہ کہ تساں مینوں اپنے پروگرام چ مدعو کیتا۔ دیکھو، انڈیا اور اسرائیل دا جیہڑا گٹھ جوڑ اے، ایہہ تے بہت پرانا اے۔ سانوں پتہ اے کہ اسرائیل جیہڑا اے، اوہدے سامنے پیلسٹائن ایشو اے، فلسطین دا ایشو اے اور جیہڑا کشمیر دا ایشو اے اوہ بھارت دے سامنے اے۔ ایہناں دوناں ملکاں نے اپنے ایہناں ایشوز دے اتے ظلم ڈھانے واسطے آپس بہت زیادہ گٹھ جوڑ رکھیا اے اور بہت پرانا چلیا آ رہیا اے۔ ہن اس وقت چونکہ مڈل ایسٹ چ بہت تبدیلیاں آ رہیاں نیں، اوتھے بہت جیہڑے پرانے الائیز سن، اوہ اک دوسرے نال گتھم جوڑ نیں، تے اس سچوئیشن چ ایہہ جیہڑا ایہناں دا گٹھ جوڑ اے، ایہہ ہور وی زیادہ میں سمجھنا کہ نمایاں ہو گیا اے۔ 2025 چ جیہڑا معرکہ ہویا پاکستان اور انڈیا دا، تے اس وقت وی سانوں پتہ اے کہ اسرائیل نے بہت زیادہ انڈیا نوں سپورٹ کیتا، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان دی عزت رکھی اور اساں بہت بری شکست دتی انڈیا نوں۔ تے اس وقت وی جیہڑا پہلگام انسیڈنٹ، جیہدے بیسس تے ایہناں پاکستان تے چڑھائی کیتی سی انڈیا نے، تہانوں پتہ اے کہ اوہدے سلسلے چ ایہہ سارے ملک جیہڑے اکٹھے ہو گئے سی، بلکہ میں کہواں گا تن مذاہب اکٹھے ہو گئے سی، جودائزم، کرسچیانٹی اور ہندوازم، کہ اسلام جیہڑا اوہ ٹیررزم پھیلا رہیا تے اساں ایہدے خلاف لڑنا اے۔ تے ایہہ جیہڑی اگے ہن جو کجھ اوہ، چونکہ 25 چ ایہناں نوں اساں بری طرح شکست دتی، تے اس وجہ توں ایہناں نوں خود نظر آیا کہ ایہناں دے سسٹم چ کافی ساریاں کمیاں نیں، کافی ساریاں کوتاہیاں نیں۔ اوہناں نوں ایڈریس کرن لئی ہن پرائم منسٹر مودی کدے فرانس دے رافیل جہاز خریددا اے، کدے اوہ اسرائیل توں میزائل دی جیہڑی اوہ ڈیل کردا اے۔ ایہہ ساری چیزاں اسی چیز دی شاخسانہ نیں کہ اوہ اپنی جیہڑی عسکری قوت اے، اوہنوں بہتر کرن دی کوشش کر رہیا اے۔ اور کوئی ڈھکی چھپی گل نہیں کہ اسرائیل اور انڈیا اس گٹھ جوڑ دے تھرو مسلمان ملکاں نوں جتنا نقصان پہنچا سکدے نیں، اوہ پہنچان گے۔ اچھا، ویسے ایہہ جیہڑا ڈونلڈ ٹرمپ اے، ایہہ ایران نوں تاں بڑیاں اکھاں کڈھدا اے کہ توں اپنے آپ نوں سٹرونگ نہ کر، جوہری ہتھیار نہ بنا، تے انڈیا والے پاسے کیوں نئیں دھیان ہیگا؟ کیونکہ ٹیررزم دے وچ انڈیا وی بہت ساریاں کارروائیاں وچ ملوث رہیا۔ دیکھو، پریزیڈنٹ ٹرمپ نیں تے میں شروع توں کہہ رہیا، جدوں دے آئے نیں، بلکہ ایہناں دے الیکشن توں پہلے جیہڑے اپنے اہداف دا ایہہ ذکر کر رہے سی، تے میں کہندا ہوندا سی کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کہہ کجھ رہے نیں، کرن گے کجھ ہور۔ اک طرف تاں اوہناں دا ارادہ اے کہ جی میں امن لانا اے دنیا تے، دوسری طرف اوہ جنگاں نوں بڑھا رہے نیں۔ میں اس وقت کہنا کہ تساں سنیا ہووے گا کہ بورڈ آف پیس اج کل بہت چرچا اے۔ بورڈ آف پیس، غزہ بورڈ آف پیس جیہڑا اے، ہاں۔ ہاں، اج کل تسی دیکھو تے دو بورڈ کنکرنٹلی چل رہے نیں۔ اک بورڈ آف پیس اے، جیہڑا غزہ چ امن لانے دی کوشش کی جا رہی اے، تے دوجا بورڈ آف وار اے، جیہڑی کہ ایران دے اتے چڑھائی کرن دی کوشش کی جا رہی اے۔ ہن ایہہ جیہڑے دونوں بورڈ نیں، ایہدے جیہڑے متاثرین نیں، اوہ مسلم ممالک نیں۔ اک طرف فلسطین اے، دوسری طرف ایران، اور ایہدا جیہڑا جیہنوں فائدہ ہوئے گا، اوہ اسرائیل اے۔ تے دیکھو تسی کہ کنکرنٹلی ایہہ دونوں چیزاں چل رہیاں نیں۔ ہن انڈیا دی اگر گل کیتی جائے تے چونکہ امریکہ جیہڑا انڈیا نوں تیار کر رہیا چائنا دے خلاف، اوہ تے 2025 چ امریکہ نوں نظر آیا کہ جس ہارس تے میں ساری بیٹنگ کر رہیا، اوہدے چ اتنی ہمت نہیں کہ اوہ پاکستان دے سامنے کھڑا ہو سکے، تے اوہ چائنا دے خلاف کیسے کھڑا ہوئے گا؟ تے لیکن ایہہ کہ اوہناں دی سٹریٹیجک پارٹنرشپ اے، اوہ تے قائم اے اور اوہنوں اوہ مزید بڑھان گے، کیونکہ چائنا نوں اگر اوہناں چیک میٹ کرنا اے تے اوہدے واسطے انڈیا ضروری اے۔ انڈیا دی جو وی کارروائیاں نیں، انڈیا دی جو وی، مطلب اے خطے چ بدامنی پھیلان دی کوششاں نیں، جس طریقے نال پاکستان نوں اوہ ڈیمج کر رہیا ٹیررزم دے تھرو، اوہدے تے امریکہ جیہڑا اے اوہ نئیں بہت زیادہ توجہ دیندا۔ اور اسے وجہ توں اسی کہہ سکدے آں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ دے ڈبل سٹینڈرڈز نیں۔ ایہہ ڈبل سٹینڈرڈز تاں ہیگے نیں بالکل۔ اور اک پاسے دیکھو، تسیں جس طرح خود ہی ذکر کیتا اے کہ اک طرف غزہ بورڈ آف پیس اے اور اک پاسے جیہڑا ناں بورڈ آف وار اے۔ یعنی ایہنے جدوں دا ایہہ 2026 شروع ہویا اے، ایہنے آندیاں سار تاں پہلے اوہدا کم کیتا ناں، جیہڑا وینزویلا دا جیہڑا صدر ہیگا، اوہنوں چک لیا ایہنے۔ ایہہ اگے پتہ نئیں ایہدے دماغ دے وچ کی کی چیزاں چلدیاں پئیاں۔ بہرحال، میں اک چیز ایہہ وی پچھنا چاہواں گی کہ جیہڑے دفاعی ماہرین نیں، اوہناں دے مطابق ایہہ اے کہ بھارت اسرائیل دے کولوں، اوہی جیہڑی تسیں گل کردے پئے سی کہ اپنے آپ نوں دفاعی محاذ تے بہت سٹرونگ کردا پیا اے۔ زمین دے اتے مار کرن والی صلاحیت، فضا دے وچ، سمندر دے وچ میزائل اور بیلسٹک میزائل اور آئس بریکر میزائل سسٹم جیہڑا اے ناں، اوہ وی خریددا پیا اے۔ بھارت دی طرفوں اینی وڈی تعداد دے وچ جیہڑا ایہہ اسلحہ خریدیا جا رہیا اے، ایہدے پچھے بنیادی جیہڑی وجہ اے، اوہ کی اے؟ کیونکہ خاص کر کے معرکہ حق دے وچ جیہڑا اے ناں اوہ شکست توں بعد بھارت مزید اپنی دفاعی جیہڑی ہیگی صلاحیت، اوہنوں مضبوط کرنا چاہ رہیا اے۔ چاہندا کی اے، ثابت کی کرنا چاہندا اے؟ دیکھو، ایہہ تے اک بہت کھلی گل اے، ساریاں نوں پتہ اے کہ 2025 چ جس طرح دی ہزیمت اور شرمندگی بھارت نوں اٹھانی پئی، اس توں لے کے اج تک بھارت تلملا رہیا اے۔ 2025 چ جیہڑا سٹریٹیجک بیلنس سی کنونشنل فورسز دا، اوہ ٹلٹ ہو گیا پاکستان دی فیور چ۔ ہن انڈیا دی پوری کوشش ہے کہ اوس بیلنس نوں ری ڈرا کیتا جائے یا اوس بیلنس نوں اپنے فیور چ ٹلٹ کرے۔ لیکن ایہہ ہے کہ اوہدے واسطے ضروری ہے، ایہہ تاں خوش آئند ہے کہ اوہدا بہت زیادہ جیہڑا پیسہ ہے اوہ لگ رہیا ہے دفاعی، مطلب ہے جیہڑیاں چیزاں حاصل کرن تے، جیہدا ظاہر ہے اکانومی تے بہت پریشر پیندا ہے، تاں اوہنوں مجبوراً ایہہ سارا کجھ کرنا پے رہیا ہے۔ لیکن دوسری طرف ایہہ ہے کہ اوہ ایس سٹریٹجک بیلنس نوں اپنے حق چ کرن دی پوری کوشش کر رہیا ہے۔ ایہدے چ اوہنوں امریکہ وی سپورٹ کرے گا، ایہدے چ اوہنوں اسرائیل وی سپورٹ کرے گا، ایہدے چ اوہنوں فرانس وی سپورٹ کرے گا۔ دیکھو، سمجھن دی ایہہ گل ہے کہ جیہڑا 2025 دا معرکہ ہویا سی، ایہدے چ جیہڑی ٹیکنالوجیز نیں، اک چائنیز ٹیکنالوجی ہے، جیہنوں تسیں کہہ سکدے ہو ایسٹرن ٹیکنالوجی، اور دوسری طرف انڈیا کول سن ویسٹرن ٹیکنالوجی اور فرانس دی۔ تاں ویسٹرن جنگ چ جتی، جیہدی وجہ توں ہن ویسٹرن ٹیکنالوجی والے جتنے وی ممالک نیں، اوہ کوشش کرن گے کہ انڈیا نوں دوبارہ ایکوئپ کیتا جائے، تاکہ اوہناں دی جیہڑی ٹیکنالوجی ہے، اوہدا کوئی ری ڈیم کیتی جائے اوہدی آنر اور اوہدی پریسٹیج اینڈ کریڈیبلٹی۔ ایہہ سارا پراسس چل رہیا ہے۔ لیکن میں ایہدے نال ایہہ وی کہنا چاہندا کہ پاکستان نوں کسے قسم دا، نہ تاں اسیں انڈر پریشر آواں گے، نہ سانوں کسے خائف ہونے دی ضرورت ہے۔ جیہڑے ایہہ سارا کجھ حاصل کر کے دوبارہ مودی کوئی کارروائی کرے گا تاں اوہنوں اسیں دیکھ لاں گے۔ ایتھے میں کہنا چاہاں گا کہ دو تسیں نا بڑی خوبصورت گل کر دتی ویسے، انڈر پریشر۔ ساڈی صرف پاکستان دی کرکٹ ٹیم اک واحد ٹیم ہے جیہڑی انڈر پریشر آ جاندی ہے، پاکستان نئیں آندا ویسے انڈر پریشر۔ تسیں مندے ہو؟ لیکن میں، ایہہ بالکل صحیح گل ہے، لیکن اک گل میں کہنا چاہاں گا، 2019 چ جس وقت اساں ایہناں دا جہاز گرایا، جس وقت ایہناں ایسے طرح کارروائی کیتی، اوس وقت پریزیڈنٹ مودی، جیہڑا بوسٹ کردا ہے کہ میری 26 انچ دی چیسٹ ہے، اوہ جیہڑا ہے، اوہنے کہیا سی کہ کاش میرے کول رافیل ہوندا، میں پتا نئیں کیہ کر دیندا۔ ہن دیکھو تسیں، 2025 چ اوہدے کول رافیل وی ہے سن، اوہدے کول S-400 وی ہے سن۔ رافیل دی مارکیٹ ہی ڈگ گئی ساری دی ساری، کوئی لینا ہی نئیں چاہ رہیا رافیل۔ ایگزیکٹلی، ایگزیکٹلی۔ ایس واسطے 2026 چ وی کجھ نئیں کر سکیا، بلکہ 19 توں زیادہ برے طریقے نال مار کھائی۔ تاں آئندہ اگر اوہنوں عقل نہ آئی اور اوس نے دوبارہ کوئی کوشش کیتی تے تسیں دیکھو گے ایس توں وی گندی مار کھائے گا۔ ایس توں وی گندی مار کھائے گا۔ اور ایتکی تاں کہندے نیں، خیر، بہرحال، پروگرام اک تاں روزہ ہیگا، تاں منہ چوں کجھ نکل نہ جاوے میرے، میں پرہیز ہی کردے۔ اچھا، پاکستان توں عبرتناک شکست دے باوجود مودی سرکار دے اتے مسلسل، جس طرح آپاں گل کردے پئے ہاں کہ اک جنگی جنون جیہڑا ہیگا نا، اوہدے تے سوار ہے۔ بھارت آپدے نیوکلیئر سب میرینز اور بیلسٹک میزائل سسٹم نوں ودھاندا وی پیا اے۔ ایہہ اقدام، چلو ٹھیک اے کہ اک پاسے پاکستان واسطے جیہڑا نا اوہ اپنے دفاع واسطے کردا پیا اے کہ جی پاکستان توں ساڈا دفاع مضبوط ہووے، زیادہ مضبوط ہووے۔ ایہہ جیہڑے اقدامات نیں، ایہہ خطے دے استحکام واسطے کنا کو خطرناک ہو سکدے آ؟ اور دوجا ایہہ وی تسیں اپنے مائنڈ چ رکھیو کہ افغانستان دے نال بھارت دے تعلقات اور اوہ گٹھ جوڑ جیہڑا، تسیں اوہ کداں دیکھدے ہو؟ دیکھو، کوئی وی ملک جیہڑا ہے، اوہ چلدا ہے اپنی سٹریٹجک تھاٹ دے اتے کہ اوہدی اوور آل کلیکٹو سوچ کیہ ہے۔ انڈیا دی جیہڑی کلیکٹو سوچ ہے جیہڑی، اور ایہہ سٹریٹجک تھاٹ جیہڑی ہے، صدیاں تے محیط ہوندی ہے، اک چند ڈیکیڈز دی گل نئیں ہوندی۔ انڈیا دی جیہڑی سٹریٹجک تھاٹ ہے، اوہ بیس ہی کردی ہے لڑائی تے۔ اگر اسیں کہیے چانکیہ تھیوری، جیہڑا کہندا ہے کہ تہاڈا نیبر جیہڑا تہاڈا دشمن ہے اور نیبر دا نیبر تہاڈا دوست ہے، لڑائی تے بیس کردا ہے۔ دوسرا ایہہ ہے کہ اکھنڈ بھارت، کہ اساں بھارت نوں مزید گریٹ بنانا ہے، لڑائی تے بیس ہے۔ ماضی چ اگر دیکھیے تے انڈیا نے اپنے چھوٹے جیہڑے ہمسائے سن، اوہناں نوں اتنا تنگ کر کے رکھیا ہے کہ ساؤتھ ایشیا جیہڑا اوور آل پورا خطہ، جیہدا تسیں ذکر کر رہے ہو، ایہہ پوری دنیا چ لیسٹ انٹیگریٹڈ ریجن ہے، جیہنوں تسیں کہو گے مربوط سب توں لو ہے۔ اوس توں علاوہ ایتھے سب توں زیادہ غربت ہے، 500 ملین لوک جیہڑا بلو پاورٹی لائن ہے اور ایتھے سب توں زیادہ کانفلکٹ ہے۔ میری خواہش ہے کہ انڈیا نوں عقل آئے کہ ایہہ جیہڑا جو کجھ اوہ کر رہیا ہے، جس طریقے نال اوہ لڑائی نوں اتنا زیادہ رائج رکھدا ہے ایس خطے چ، ایہدی وجہ توں پوری ایس خطے دی عوام جیہڑی اوہ سفر کر رہی ہے۔ اگے وی مینوں، پرٹیکولرلی پرائم منسٹر مودی دے ہوندیاں کوئی مینوں سمجھ نئیں، مطلب فیل نئیں ہو رہیا کہ سینس ول پریویل۔ اوہناں دا ایہہ وی ایس طرح دا رجحان ہے کہ جی ایہنوں دباؤ تاں اوہنوں دباؤ، تاں ایہنوں رگڑا دیو تاں اوہنوں رگڑا دیو۔ ایہدے نال ایہہ ہوندا ہے کہ ایہہ جیہڑا پورا خطہ ہے، سفر کردا ہے۔ ہن اگے جیہڑا انڈیا دے چیلنجز نیں، اک تاں پاکستان اوہدے واسطے چیلنج ہے، اوہناں پوری کوشش کرنی ہے کہ پاکستان نے جیہڑا اک سٹریٹجک پوسچر گین کیتا ہے اور انڈیا نے سٹریٹجک پوسچر جو لوز کیتا، اوہنوں ریکور کرے۔ پہلاں تاں اوہدی ایہہ کوشش ہوئے گی۔ دوسرا اوہدا بڑا چیلنج ہے چائنا۔ ان ساری چیزاں نوں دیکھدے ہوئیاں اوہ اپنے آپ نوں مزید، اور بد عقلی ہے کہ تہاڈا پیسہ جیہڑا مارے گا اوہ اپنے مزید۔ جی، بد عقلی ہے کہ جیہڑا پیسہ تہاڈے عوام تے لگنا چاہیدا، اوہ تسیں ہتھیاراں تے لگاؤ۔ غربت، بیروزگاری عروج دے اتے ہے تے ایہنوں سب میریناں لین دی پئی ہوئی اے۔ Absolutely, absolutely. اچھا، ایہہ جیہڑا اسرائیل دی طرفوں بھارت اور دیگر ممالک دے اتے مشتمل اک علاقائی اتحاد بنان دا اک فیصلہ سامنے آندا پیا، اسرائیل دا بھارت اور دیگر ملکاں دے نال جیہڑا اتحاد بنان دا مقصد اے، اوہدی کی وجہ ہیگی، اوہدا مقصد کی ہو سکدا اے؟ دیکھو، دنیا چ اگر تسیں دیکھو نا، تے جس طرح دنیا بدل رہی ہے کہ چائنا اور رشیا ایسٹرن بلاک نیں تے یورپ اور یو ایس ویسٹرن بلاک نیں۔ ویسٹرن بلاک جیہڑا ہے اوہ اس وقت انتشار دا شکار ہے۔ یو ایس اور یورپ دی آپس چ پرابلمز نیں۔ جیہڑا ویسٹرن ہیمسفیئر ہے، جیہدے تے اجارہ داری سی بہت عرصے توں امریکہ دی، اوتھے تسیں دیکھ رہے ہو کی ہو رہیا ہے۔ مطلب وینزویلا دے پریزیڈنٹ نوں اوتھوں اٹھا لیا گیا۔ کینیڈا نوں امریکہ تھریٹ دیندا ہے کہ توں میرا صوبہ بنیں گا۔ گرین لینڈ امریکہ لینا چاہندا ہے۔ اس سارے بدلتے ہوئے حالات چ اسرائیل دیکھ رہیا ہے کہ اوہنوں اپنا اک نیا بلاک بنانا ہے۔ اور ایہدی بیسک جیہڑی، میں سمجھنا کہ ایہدی جیہڑی سب توں بڑی نیگیٹیویٹی مسلماناں دی سائیڈ توں ہے کہ اس وقت جیہڑی مسلم دنیا ہے، شاید پہلے اس توں زیادہ انتشار دی حالت چ نئیں سی۔ جس طریقے نال اس وقت مسلم دنیا ڈیوائیڈڈ ہے، یو اے ای اور سعودی عریبیا دونوں سنی ممالک نیں، اوہ آپس چ گتھم جوڑ نیں۔ شیعہ سنی آپس چ پرابلم چل رہیاں نیں۔ تے ایہہ سارے توں فائدہ اٹھاندیاں اسرائیل دی کوشش ہوئے گی کہ اوہ انڈیا نال اور باقی جیہڑے لائک مائنڈڈ کنٹریز نیں اوہناں نال اک بلاک بنا کے، اور پاکستان تے اسرائیل دی اکھاں چ کھٹکدا ہے، کیونکہ اوہ کہہ رہے نیں کہ جی اسیں ایران توں جس ویلے فارغ ہونے آں تے پھر ساڈی پھر واری ٹرکی دی اور پاکستان دی ہے، برملا اوہ کہہ چکے نیں۔ تو انڈیا جیہڑا اوہ نیچرل اک الائی بندا ہے اسرائیل دا، کہ اک طرفوں اوہ پریشر پا رہیا ایران تے، دوسری طرفوں اگر انڈیا اسرائیل دی سپورٹ نال پاکستان تے پریشر پائے، تے تسیں دیکھو کہ دونوں مسلم ممالک سینڈوچ ہو جاندے نیں، اک طرف اسرائیل تے دوسری طرف انڈیا۔ میں سمجھدا کہ ایہہ ہی ایہناں دے ڈیزائنز نیں۔ ویسے اک چیز میرے دماغ چ آئی کہ دیکھو، اگر مسلم ممالک نیں، ایہناں دی تعداد زیادہ ہے ایہناں نالوں، اور دیکھو، اسرائیل، یہودیاں دا اک ہی ملک ہے اسرائیل، ہندوستانیاں دا اک ہی ملک ہے انڈیا، اور مسلماناں دے کئی بے شمار ممالک نیں۔ اگر مسلم ممالک آپس چ اپنا ایکا کر لین، تاں ایہہ جیہڑے اک دو دشمن نیں، ایہناں دے اتے کنا کو بھاری پے سکدے آں؟ دیکھو، سب توں پہلی گل ایہہ ہے کہ مسلم ممالک کول قدرتی وسائل نیں اور ایہناں ساریاں توں بہت زیادہ نیں۔ آئل ساڈے کول ہے، اس توں علاوہ گولڈ ساڈے کول ہے، اس توں علاوہ کوئی چیز تسیں اٹھا لو۔ ہن تاں بلکہ افغانستان نوں کہیا جا رہیا ہے کہ ایہہ کے ایس اے، سعودی عریبیا لیتھیم کا۔ اگر سعودی عریبیا کول آئل ہے تے ایہناں کول لیتھیم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سانوں بہت نوازیا ہے، لیکن جتھے کمی ہے، جتھے دوسرے نوں ایج مل جاندی ہے، اوہ نالج دی ہے۔ اسرائیل تہانوں پتہ ہے کہ کس طریقے نال اوہ نالج چ دنیا نوں لیڈ کر رہیا ہے۔ اوہ تاریخی طور تے بڑے اس بارے چ کہ اوہ سوچ و وچار کردے سی، اوہ بیٹھ کر آپس وچ سر جوڑ کے بہہ جاندے سی، اوہ سوچدے سی، غور و فکر کردے سی۔ تو ہن ایہہ دیکھو تسیں کہ جیہدے کول نالج ہے، اوہ شکست دے رہیا ہے اوہناں نوں جنہاں کول کہ قدرتی وسائل نیں۔ اگر ایہہ قدرتی وسائل والے وی نالج حاصل کرنا شروع کر دین اور آپس چ جیہڑی اے اوہ یونٹی لے آن، تاں فیر تسیں دیکھو کہ ایہناں دی کتنی کمبختی آئے گی۔ لیکن ایہہ ہے کہ جیہڑے قدرتی وسائل والے مسلمان ممالک نیں، ایہہ اپنے ذاتی انٹرسٹ دے چکر چ پئے نیں۔ ایہناں نوں کوئی فکر نئیں کہ، چونکہ ایہناں دے حکمران ریپریزنٹیٹو نئیں ہن لوکاں دے، ایہناں نوں صرف اپنی حکومتاں قائم رکھنیاں نیں۔ ایہناں نوں ہور کوئی فکر نئیں کہ اسلام دا کتنا نقصان ہو رہیا ہے، مسلم ورلڈ دا کتنا نقصان ہو رہیا ہے، ساڈے جیہڑے قدرتی وسائل نیں اوہ کتنے انڈر یوٹیلائزڈ نیں۔ لیکن ایہناں نوں اس چیز دی کوئی فکر نئیں، کیونکہ صرف ایہہ اپنی عیاشیاں اور اپنی حکومتاں نوں قائم رکھنا چاہندے نیں۔ بالکل صحیح۔ اچھا، میں آخری سوال کرنا چاہنی آں، اوہ ایہہ کہ گزشتہ روز جیہڑا نا اوہ سینیٹ دے وچ اسرائیل انڈیا گٹھ جوڑ دے خلاف اک متفقہ طور تے قرارداد منظور کیتی گئی ہے۔ ایوان بالا دی ایہہ جیہڑی قرارداد ہے، ایہہ حالیہ تناظر دے وچ عالمی سطح دے اتے کنی کو اہمیت دی حامل ہے؟ دیکھو، بہت ضروری ہے۔ اگر اس قرارداد نال، نال نال سانوں ایہہ وی سوچنا چاہیدا ہے کہ ساڈا اسرائیل نال کیسا رویہ ہے۔ اگر اسیں بورڈ آف پیس تے وی ہاں، اگر اسیں اوہناں دی گل من کے تے حماس نوں ڈس آرم کرن واسطے وی چلے جانے آں، جیہڑی مینوں امید ہے کہ نئیں، ایسا نئیں ہوئے گا، لیکن اس چیز تے گل بات ہو رہی ہے ایہناں ٹاپکس تے، تے فیر میں سمجھنا کہ ساڈے جیہڑے کہنا اور ایکشن، اوہدے چ کنٹراڈکشن ہوئے گی، اوہدے چ ربط نئیں ہوئے گا۔ سانوں سمجھنا چاہیدا ہے کہ جس طرح ساڈا انڈیا ازلی دشمن ہے، اسے طریقے نال ساڈا اسرائیل ازلی دشمن ہے۔ اسرائیل نوں سانوں اوسے پیرائے چ دیکھنا پئے گا۔ صرف قرارداداں توں علاوہ سانوں ایکشن وی ایسے لینے چاہیدے نیں جیہدے توں اسرائیل نوں پتہ چلے کہ اگر توں اس طرح دی کوئی کارروائی کرنا ایں تے تینوں منہ دی کھانی پئے گی۔ منہ دی کھانی پئے گی، بالکل جی۔